Vidéo moko tomoni ye dernièrement, un certain Bernard Pongui alobi, jour bango bakosimba Président Sassou, bakoboma ye. Babomi mpe na bato bana nsima na ye. Bernard Pongui, bimisi phrase ya bongo. Les Mbochi ne blaguent pas. Les Mbochi vont vous démontrer ce qu'on vous a fait en 1959 et ce qu'on vous a fait en 1997. C'est pas fini. On vous a tapé correctement. Biso tozwi vidéo wana mpe, merci na yo. Mais tia na mutu na yo que, tia na mutu na yo, kote ovandi, faut tia na mutu na yo que non, Président Sassou aye moko te. Ana bato bana ye. Je vous dis en plus que le président Denis Sassou Nguesso est mon mentor. Je sais ce que je lui dois. Comment aller en 2021 sans courir le risque de perdre l'initiative ? Nous ne pouvons pas nous donner le loisir de perdre l'initiative en 2021. On ne peut pas. Parce que nous savons, pour nombre ici, nous savons ce que c'est que la perte du pouvoir. Quand on l'a perdu, on sait comment on a vécu. Et pour faire que nous puissions réhabiliter la génération qui vient après nous, pour qu'elle ne soit pas identifiée à nos comportements, à notre manière de faire, Est-ce que vous me qui n'est pas bonne. Il faut me la corriger fondamentalement. Et si on veut corriger, à ce moment-là, on le fait sans état d'âme. Parce que, un, il nous a trop protégés. Il nous a trop protégés. Quand je dis nous, je suis parmi ceux qui l'a protégé depuis le 15 octobre jusqu'à maintenant. Il nous a fait confiance. Il a pensé que nous étions à ses côtés pendant un mois difficile. Et c'est grâce à nous aussi qu'il a été protégé pendant un mois difficile. Que je crois encore au camp de Sassou Nguesso. Ce qu'il veut faire là, c'est pour nous protéger tous. S'il n'est pas protégé, personne ne peut nous protéger. Sassou est là, hein. Il est là. Retenez ceci. Il a encore un mandat de surplus. Et après lui, on va remplacer un autre Sassou ici. So boya babandi, bosala bobandi kaka ba kote bino okende kuna, so ozonga tobuka yo na loma, eloko mpe ya te. Wana nde kote tokotumba mboka wana, après tokabola yango en deux. Comme vous voulez une scission. Tokotumba mboka yango kaka mbala moko, tobomani bongo, tolakisa bino ke banganga matuza bayali. Oyo ozoloba, ozobimisa monoko na yo, bakenda so ozwi Président Sassou, bobomi ye. Yo moto okozala terrain na mokili. Mais tabaka na likolo. Là, vous me rappelez de bonnes choses. J'avais déjà aussi fait, pendant que je remettais la fiche écrite par Mbizi, j'avais aussi fait comprendre au président, par lettre toujours, que j'étais inquiet pour sa sécurité. Comment une personne inquiète de sa sécurité pouvait-il s'associer aux gens de l'extérieur qui est aux rebelles ? Pardon ? J'avais déjà envoyé, en même temps que j'envoyais la fiche dont on a parlé sur les armes, le Mbizi là, j'avais aussi, maintenant que je me rappelle, j'avais aussi écrit au président, lui disant que je m'inquiétais du fait qu'il avait derrière lui quelqu'un, hein, qui a donné des armes aux rebelles. Quand il y a eu l'attaque, oui. En 2016. Bon, le 2000, hein ? En 2016. 16, oui, d'accord. Hein ? Oui, oui. Avril 2016. Bon. La situation avec Nyangambwala, ça remonte, à vous dire, entre fin octobre 2017 et début novembre 2017. Oui. C'est bien cela. Dans cette période-là, avez-vous fait une fiche au chef d'État, qui est votre ami ? Je dis, je vous ai dit ceci, j'étais encore en train de creuser parce que la première fiche que j'avais envoyée, hein, n'a jamais de suite. N'a jamais de suite. Et la deuxième ? Voilà, et Nyangambwala était toujours sans, était toujours derrière lui. Donc je lui dis, bon, écoutez, peut-être que je n'ai pas convaincu suffisamment, mais je verrai. Je parle de l'affaire des armes, hein, donc. L'affaire des armes, vous avez déjà fait la fiche depuis 2016. Parce que déjà, quand je lui dis déjà que celui qui est derrière vous là est dangereux. Vous lui avez dit quoi ? Je crois que 6 mois, 7 mois ou 8 mois avant, donc, quand nous avons fait cette fiche. Mais moi, je ne sais pas quand vous avez fait cette fiche, c'est à vous de le dire. En avril, peut-être qu'en avril, mai. Hein ? Peut-être qu'en avril, mai, avant que, aussitôt après les attaques des ninjas. Oui, mais les attaques des ninjas, depuis que ça avait commencé, tout Congolais sait ce qui s'est passé réellement. Oui. Hein ? Et votre fiche, vous l'avez faite quand ? Là, c'est-à-dire que, au fait, ce qui s'est passé réellement, je crois que le procureur de la République est dans la salle. Hein ? Il a suivi quand vous avez fait la fiche au président ? Non, non, non. Il a quand même convoqué Nyangambwala, qui s'est jamais présenté. Le général Norbert Dabira poursuit ses explications en ajoutant que c'est le général Nianga Ngatsé Mbouala qui fournissait les armes au pasteur Ntumi. Le général Norbert Dabira poursuit ses explications en ajoutant que c'est le général Nianga Ngatsé Mbouala qui fournissait les armes. Yo, ozalaka ete wana mokili. Biso to bato oyo, vous devez soutenir bolamu. Il faut le faire. Dernier, oui, ils nous ont fait la même chose dans Madibou. Il faut le faire. Il faut le faire. À Madibou, dès qu'on atteint Madibou, on fait venir le même. Canal de, sur Lolo, Lolo et tout ça là, et puis on va pouvoir faire ça. Et toujours en progression avec Ngalingolo, il faut toujours qu'on fasse. Toujours. Oui, c'est ça. Voilà. L'engin sur la route, autant le fouetter. Exactement. Maman, papa, à plat. Sila na ba. Tout. Ah, là-haut, moi, dans mon cœur, maman, pop. Tout barré dans mon cœur. Ah. Lelo, zéro. Yo, olobaka na ngai nini ? Eh. Zela, oyo yanga sata encore. Mpo na oyaka awa. Soko kaka ngai na Brazzaville, nakufa. Nakufa mpe te, naza na le roi de l'enfer. Naza na bango. Tokokota lelo tii Nganga Lingolo, mpo tokoma lelo tii Nganga Lingolo. Tokokota tii na Saint-Esprit bien. Ah, c'est le colonel Oyiba. C'est le colonel Oyiba qui va rentrer en Nganga Lingolo. À peine là. On est déjà dans Nganga Lingolo. Eh oui, Nga. Ouais. Non, d'accord. Commandant, ça, je dis. Après, c'est quoi ça, comme la grosse, ça va tirer, lui ? Leur commandant est où, là ? Il y a un... Ah, alors, oui, je sais pas. Oui, oui. D'accord, oui, parce que j'ai amené. Parce qu'il n'en a plus, là. Oui, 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 oui. Ils avaient commandé ça hier. Oui, mais non, pas là. Si, celui qui est là, c'est celui qui est là. Avec la cheminée blanche. Le tricot. Mission, là, de BM 21. Par Osted. Son parrain. Magenta. Non, j'explique un peu le général. Esse BM tem um problema de movimento do canhão. Tem problema. É preciso 2 horas ou 1 hora para fazer virar o canhão. Se pudesse trocar por Então, c'est le problème de, comment, de l'électricité ? Eletricidade já superamos, já falhamos uma bateria, já está bom. Agora, o problema é de... Agora, general, comandou. Tá ouvindo? Chama ainda o coisa. Porque fazer qual é o mecanismo aqui? Porque vem um outro carro, um outro BMW, para trocar coisa. Porque essa hora, por essa maneira, dispara, se o canhão regular, é preciso 1 hora, 2 horas, isso é uma derrota de combate. Ah non, ça c'est pas moi. Voilà, justement, c'est bien ça. C'est bien ça, voilà. C'est par l'ancien réseau. On le savait. Ouais. Voilà. Ça, les gens de Ndenge, non, pardon, de Okombito, c'est pas nous. Alors, ceux qui étaient partis. Mais oui, on parle de nous. Oui, avec. Mais voilà, mais ça, ceux qui sont venus. Ça, on le savait. C'est eux qui sont venus, moi, je dis. Ça, on le savait. Ceux qui sont partis donner l'information. Ça, on le savait, on le savait. On le savait. Mais non, ils ont laissé des véhicules, des munitions, des munitions. Deux ont été brûlés. Ils ont pris deux, et puis il y a un qui était mis hors d'usage parce qu'ils ont tiré sur les... Non, mais voilà, voilà. Et comme ils sont repartis aussitôt, une quatrième là-bas, qui est disponible, peut être aérée. Tout le monde, deux obus de mortier. Ah, si, si, si. La GF qui est là. Mais c'est serré, c'est serré. Vous êtes ici. Les Angolais qui sont là avec le BMP, c'est bien serré. Au moins, je pense, 200 mètres. La marine est ici. Vraiment. Il faut aérer le dispositif. Il faut aérer le dispositif. Et les chefs se retrouvent quelque part pour faire le plan, aérer le dispositif. C'est trop serré. Là, nous nous mettons dans une nasse terrible. Terrible. Mais non, tu dois avoir des gens devant. Oh, tu as appris ces choses-là, tu ne peux pas avoir un groupement comme ça ici, et seulement à 200 mètres là, se trouve le premier élément de sécurité. Mais 200 mètres, le PMAK en tir direct, c'est combien ? C'est 400 mètres. Il ne faut pas chercher à mourir. Hein ? Protégez-vous. Parce qu'on nous avait d'abord envoyé un message. Oui, non, quand ils sont arrivés, ils nous ont demandé d'attaquer. Voilà. Et nous, nous étions à un poste avancé. Nous avons dit non, attendez, il faut qu'on demande d'abord l'avis. Et nous sommes revenus ici en laissant nos éléments au poste avancé. Nous sommes revenus avec un des leurs, et puis celui qui commande les Amazones. Puis c'est le commandant qui commande ici. Au moment où nous avons envoyé le message, vous avez dit, ne bougez pas. Et nous sommes restés ici, on cherchait maintenant l'occasion pour repartir à notre poste avancé. Et voici que trois véhicules sont passés. Et ils sont allés donc provoquer, cinq, cinq, ils sont allés donc provoquer les Ninjas puisqu'ils ont dépassé notre poste avancé. Il y a eu un carnage là-bas. Ils ont fait un repli. Et avec le repli, ils sont partis directement. En abandonnant les véhicules. En abandonnant. Quatre caisses de munitions. Ils avaient acheté la bouffe à 200 000. Massacre, alors, ce mort, à tout à la Ninja. Ils sont 4600 balles. Ce sont eux qui n'ont pas voulu rester. D'abord, quand on rentre dans un événement, il faut d'abord prendre des renseignements. Ils n'ont pris des renseignements nulle part. Nous étions ici. Malgré que notre poste avancé était là-bas, nos éléments nous attendaient là-bas. Allez, d'accord. Allez. Est-ce que c'est sûr que Djela va relancer l'offensive là-bas, Ninja ? Mais bino bokomi kokende na étape ya komenacer bato, bokoboma yo, soki basimbi Sassou, faut toboma Sassou. Biso toza là mpo na Sassou. Biso toza là sur les réseaux sociaux mpo na Sassou. Donc soki olobi oboma Sassou, donc obomi biso, comme yo olobi que oboma, soki odui Sassou, bobomi Sassou, après bodui mpe biso, bobomi bato tout wana. Merci, bino tobala éternel na mokili. Nous sommes déjà blessés à la langue, nous connaissons le goût du sang. Justement, ce peuple qui s'est déjà blessé à la langue, qui connaît le goût du sang, c'est de quoi il s'agit. Mais tia na mutu que biso tobasi te, todi bato ya kopia bino maboko te. Tokotika bino nzela te. Soki na ndenge ya combat ya bira, tokopia bino bira. Ebe ye do kondi yingi. Edi biti tia le nord ba mora do kwa lo jemala ko ba mwaka. Ado pere. Abia, abia ngani, ndenge ya da bitele do. Otumba bio pele ya le Pool pe venu ngama avoir bo. Buso abo bitile si ojo buru saba. Ale yo ojo bate. Mora dope. Meme di bisi ta mwana oba vene ma kaka. Ma bela ngali ka mo vinila nde. Moredi, a si po, a kwa lo po ebe. Ntango ozo parler que non, il faut jour okosimba Sassou, toboma Sassou, tia na mutu na que biso toko redresser yo un jour. On ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin 97. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? Et c'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver, mais elles sont arrivées. Sassou aye moko te, ndenge yo pe na bato, biso pe te, Sassou pe na bato. Oui, Mambeke. C'est le général. Donc, qu'est-ce que tu as rédigé là, toi ? Hein ? Le général Ndenge. Le général Ndenge. Le général Ndenge. Tu as rédigé quoi sur tes tracts ? Tu veux qu'on arrive chez toi ? Tu veux ? Non, mais... Hein ? Non, mon général. Tu veux qu'on arrive chez toi ? Bon, j'envoie du monde chez toi te chercher. Puisque tu veux la guerre, je vais t'apprendre ce que c'est que la guerre, ok ? Même là où tu vas fuir, nous allons t'arrêter. Tu n'es qu'un imbécile. Tu as compris ? Et nous allons t'arrêter. J'envoie du monde chez toi, maintenant, là. Tu as compris, non ? Réponds, réponds. Oui, monsieur le général. Comment ? Oui, monsieur le général. Tu sais ce que tu as fait ? Tu sais ? S'il vous plaît. Comment ? On était parti à une assemblée. C'est pas moi qui ai rédigé les études. Il n'y a pas question d'assemblée. Nous sommes dans une situation où l'enjeu politique est difficile. Dans le Pool, il y a des élections. Et vous voulez quoi ? Toi, tu veux quoi ? Arrêter les élections ? Non, monsieur. Tu es fou ? Tu es fou ? Excusez-moi. Hein ? Toi, tu es fou ? Tu vas arrêter les élections ? Vas-y, arrête ça. Et je crois que tu vas disparaître, toi. Vas-y, réponds. Et je crois que tu vas disparaître, toi. Vas-y, réponds. Ok ? Tu sauras de quel bois on se réchauffe. C'est au prix des sacrifices que les Congolais ont eu ce pouvoir. Et ont eu la paix. Sinon, on serait somalisé ici. Alors, vous voulez faire quoi ? Ou alors, tu te présentes de toi-même, tu te présentes avec ton président. Vous vous présentez chez moi, ou si je viens te chercher, alors ce sera grave pour toi. C'est clair ? Oui, monsieur le président, on se présente demain. Oui, vous présentez demain. Je vous attends à mon bureau à 10 heures. Sinon, je viens te chercher. Et si je viens te chercher, ça sera grave pour toi. C'est bon, monsieur. C'est bon, monsieur. Bon, et tu viens avec ton président, du mec. Biso soki tosimba yo, yo Bernard Pungi, yo okomona kaka. Comme yo obomaka bato. Dina mokolo ngo mon ozokuta nga même kuna na Canada, wapi okuti nga, osali obanda osalaki. Soki jour nakosimba yo kaka, yo okomona. L'avenir des Mboshi. L'avenir des Mboshi. Et qu'après Sassou, que seraient les Mboshi ? Quel serait l'avenir des Balari, l'avenir des Bakongo, l'avenir des Bahangala ? Quel serait l'avenir des Bembe, des Dondo, des Kamba, des Minkengi, des Bayari, des Batike, des Bakuni ? Quel serait l'avenir des Bwisi, des Batsangi, des Bapunu, des Balumbu ? Quel serait l'avenir des Banzebi ? C'est quoi l'avenir des Yaka, des Lali, des Mbamba ? Quel serait l'avenir des Yombe, l'avenir des Vili ? Et je vous dis, aujourd'hui, je vous le dis, nous avons eu le général Dabira, moi et le colonel Bongo, qui était à la sécurité militaire. Nous avons eu à rendre compte au cours d'une réunion de commandement présidée par le président de la République de ce que des assassinats étaient commis et que il fallait prendre les mesures pour faire cesser cet état de choses. Bubu yayi maintenant, ba ke zola kutula mambu ya kulukaka awa na Bakongo, na zulu ya muntu. Alors que bana yango, bana, ba mosi beto bati, beto ke zola kufungula côté yina ve, mambu yina me manisa, beto me sala buzoba, amen, amen. Et maintenant, yandi ke tala maintenant, mambu ya Bangala kwaku, ba mosi me kufwisa bampangi, ba mosi yandi ke zola maintenant kutula diaka munu yawu na zulu ya Mukongo. Tala technique ya bawu kaka pe. Kisalu kaka kuvunaka. Voilà technique ya bawu. Mu ke zonza mpila, ya ke beto mosi na beto mosi, ya ke na ndinga ya beto mosi, que yandi kukwa yawu, et yandi ndima. Yandi lata ba, yandi lata munu ba, mu me tala yandi ba lwele na kati ya hôtel yayi mu me katuka na Kinshasa. Awa ba me pesa ba bunduki na bana, pourquoi ba kufwana? Ba kufwa beto awa. Yandi bana Nze na l'hôtel. Hôtel Continental. Ba me tala munu, oh, bawu ya ba ke zabisa beno, munu na kuzabisa beno ve. Kuma se kima kasomba muyibi. Pendant ce temps, bana fioti fioti awa, ba me pesa bawu mbanga. Ba me pesa bawu ba bunduki. Ba ke kufwa awa, bawu tranquille na kati ya ba hôtel. Buzoba ya bantu ya beto nyonso tu yayi, kaka ni mpila. Wapi lumbu beto ke vumbula meso? Kukwaka bantu kiki kiki yayi ve. Wapi kima ba me sala na vie ya bawu? Un Ndala, wapi kima me sala na vie ya yandi? Un Nze, ba vanda Massamba-Débat, na Nze, mu kanisa maison de takumbu. Wapi Nze, le dormeur? Wapi kima me sala dans la vie? Wapi kima me sala na Congo? Maintenant, ils veulent le pouvoir, na kusala nki? Ba Nze yayi. Ils veulent le pouvoir, mais pour faire quoi? Ministre des Affaires étrangères, nous avons, wapi sika me lutaka mais. Il n'y a même pas une trace de ce genre-là. Tala bawu yina, ba ke zola pouvoir ya beno. Na kusala inki ye? 25 ans ba vandaka na kati ya pouvoir yango. Inki ba me sala? Kisalu nyonso kaka bunduki, kufwa bampangi. Pendant ce temps, ba mosi ba na les hôtels. Je suis Pongui, très souvent appelé Mikaya Pongui VII, membre du Conseil fédéral Kongo. C'est quoi le Conseil fédéral Kongo? C'est l'organisation qui pilote, qui dirige notre nouveau pays, la Fédération Kongo, qui a été créée depuis le 23 octobre 2021. Dans le Conseil fédéral Kongo, vous avez des frères, éventuellement le frère Sa Majesté Tikaya Zinga Ier, qui représente le royaume de Loango, souverain et insoumis. Vous avez Sa Majesté Makosso V, qui représente aussi le Loango, souverain et insoumis. Vous avez le frère Gervais Birangui, qui représente l'État indépendant du Miadi. Vous avez le frère Eddy Nkayi, qui représente l'État indépendant de Mpangala, éventuellement moi, qui représente deux États. L'État de la Lékoumou, qui est aussi un État indépendant et totalement souverain, et l'État de la Bouenza, qui est aussi un État totalement indépendant et souverain. La Fédération Kongo, où se situe la Fédération Kongo? La Fédération Kongo se situe en Afrique centrale. La Fédération Kongo, c'est le 55e pays d'Afrique. Beaucoup de gens nous ont posé la question de savoir, mais comment êtes-vous arrivés à la création d'un nouveau État, le 55e pays d'Afrique, la Fédération Kongo? Et je crois que vous nous suivez très souvent dans toutes les communications que nous réalisons. Et il y a eu un problème en réalité. Éventuellement, la France qui avait concocté la création de la République du Congo le 28 novembre 1958. Avant que la France ne crée ce pays, il faut savoir qu'il y a d'abord eu des explorateurs européens qui sont partis vers les années 1880 sur le territoire Kongo. Essayer d'arracher les signatures. Donc, demander simplement à nos ancêtres de léguer nos terres sous la protection de la France. Pour ceux qui connaissent l'histoire, si vous avez vu, les Allemands ont organisé ce qu'eux ils ont appelé la conférence sur le Congo, hein, et vous, vous appelez très souvent la conférence de Berlin, vous allez bien comprendre que le Congo s'écrivait avec K, comme d'ailleurs les territoires de Kouilou-Niadi et tous les ancêtres qui vivaient connaissaient bien leur droit de souveraineté des terres. Donc, nos ancêtres ont légué, par les biais des contrats ancestraux, les terres aux Européens, que d'ailleurs cette province avait été récupérée par la France, moyennant une somme de 300 000 francs qu'elle avait donc payée à la Belgique pour récupérer la province de Kouilou-Niadi. Donc en réalité, nos ancêtres n'ont jamais connu ce qu'on nous présente ici comme étant les Mbochi, les nordistes. Voilà. Donc, l'autodétermination des Kongo est aujourd'hui connue compte tenu des crimes réalisés par des peuples dont la France a introduit là même dans les territoires Kongo, éventuellement des peuples qui reviennent de la colonisation française. C'est les Dahomey, les Abé, qu'on appelle aujourd'hui les Mbochi, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc c'est un mixage pour essayer d'effacer les repères. Mais compte tenu qu'on nous a imposé une colonisation intérieure par les Mbochi, les crimes organisés perpétrés tout le temps, des génocides camouflés, protégés par Paris, la destruction des hôpitaux, bref, la vie est quasiment inexistante sur le territoire Kongo. Donc les autochtones que nous sommes, les autochtones, les propriétaires des terres, sont aujourd'hui privés de tout. Nos richesses sont contrôlées par les peuples venus d'ailleurs, sous la protection de Paris. Nos peuples sont exterminés. Nos enfants n'ont même plus droit à l'école, ni à la santé. Nos mamans sont violées. Bref, nos jeunes sont détruits. Et ça, c'est depuis la création de la République du Congo, le 28 novembre 1958. Et nous pensons que trop, c'était trop, vu que les Mbochi, dont les Français bénissent, par leur dieu Sassou Denis Mathurin, peuvent venir faire des coups d'État multiples, destruction des vies, destruction de ce qu'ils ont appelé la démocratie, et nous ne pouvons continuer de marcher sur ce chemin. Surtout ces dernières années, depuis le retour de Sassou Denis Mathurin, par un coup d'État militaire en 1997, les Kongo vivent une colonisation intérieure sur leur propre territoire, sur leur propre terre. Là, ils ont accéléré les mécanismes d'extermination de ces peuples. Après le camouflage de tous les génocides, là, ils veulent maintenant céder les terres des Kongo aux Rwandais et à d'autres peuples. Et c'était la ligne rouge à ne jamais franchir. Notre peuple est parti donc sur ce que nous appelons l'autodétermination et les Kongo ont décidé désormais de cavaler seuls. Un même peuple, une même culture pour avancer, pour penser à leur futur, leur avenir. Voilà pourquoi nous avons décidé de ne plus jamais faire partie de la République du Congo, et d'ailleurs eux-mêmes, les Mbochi l'ont dit. Ils l'ont dit par le biais de leur intellectuel, qu'on appelle Obenga. Il a dit, ou vous allez à la soumission, ou encore c'est la scission. Mais ils n'ont jamais voulu parler de la scission, parce qu'ils savent qu'ils profitent de nos terres, de nos ressources naturelles, ils abusent notre peuple. Et donc le peuple s'est prononcé par la voie pétitionnaire pour aller dans l'autodétermination. Et nous avons donc créé notre nouveau pays, la Fédération Kongo. Donc vous voyez que sur les 302 000 kilomètres carrés qu'avait la République du Congo, la Fédération a récupéré ces territoires qui représentent une superficie de 106 700 62 kilomètres carrés. Donc on les a laissés, les nordistes, les Mbochi et tous les peuples français, on les a laissés avec 235 239 kilomètres carrés. Et la Fédération est située au nord. Donc vous avez la République du Congo, parce que la Fédération commence à partir de la rivière la Léfini jusqu'à Luango, de Loudima jusqu'à Bambama. Donc au nord, vous avez l'entité Congo avec C, donc la République du Congo. Au sud, vous avez l'Angola par le biais du Cabinda. Au sud-ouest, vous avez l'océan Atlantique. Et à l'ouest, vous avez le Gabon. À l'est, vous avez donc le Zaïre, donc la République démocratique du Congo. Les populations de la Fédération Kongo, aujourd'hui, avec tous ceux qui y vivent, c'est 2 500 000. Il faut ici noter que la superficie de la Fédération Kongo, elle est plus grande que la superficie du Rwanda, aujourd'hui, qui veut vouloir rentrer dans le jeu de la manipulation. La superficie de la Fédération Kongo est plus grande que le Burundi, la Gambie, comprenez ? Un peu proche peut-être de la Sierra Leone, on est plus grand, notre superficie, notre pays, nous sommes plus grands que la Guinée-Bissau, comprenez ça, chers amis ? Donc c'est des pays qui existent, la Fédération aujourd'hui a son peuple autodéterminé pour avancer. Et donc c'est le Conseil fédéral Kongo qui dirige aujourd'hui toutes les activités liées à la signature des contrats de partenariat, pour aller donc à la création, à la réalisation, à la souveraineté palpable, matérielle. Il s'agit ici de signaler que toutes les diplomaties sont bien informées parce que nous avons envoyé beaucoup de correspondances jusqu'à l'ONU pour leur informer de notre existence. Donc nous allons constituer notre armée pour protéger notre peuple. Nous allons constituer des équipes qui vont travailler pour redonner de la valeur, la dignité, remettre la dignité des peuples Kongo. Cette dignité qui a été bafouée pendant plusieurs décennies. Et donc, si vous êtes intéressé à travailler avec nous, la Fédération Kongo, c'est un territoire d'opportunité. Nous avons toutes les ressources naturelles que vous cherchez, toute forme de minerais que vous avez besoin. Nous avons les terres les plus arables pour faire toute activité agricole. La main-d'œuvre, nous en avons. Venez et venez donc nous découvrir. Dans le monde entier, vous pouvez nous regarder là. Dans le monde entier, là. En Afrique, vous nous regardez là. Le 55e pays. Comprenez ? Et regardez comment sont les couleurs de la Fédération avec une jeunesse dynamique, des femmes fortes, des vieux assidus à avancer dans le nouveau projet. Merci de venir nous découvrir la Fédération Kongo, notre nouveau pays. My name is Bernard, and usually people are calling me Prince Mikaya Pongui VII. I'm a member of the Kongo Federation Council. There is five members that are running this organization. There is Sa Majesté Tikaya Zinga the First of the Kingdom of Luango, Sa Majesté Makosso V of the Kingdom of Luango. There is also other brother Birangi from the state of Nyadi. There is a brother Kai from state of Mpangala, and there is me, myself, who are running the state of Bouenza and the state of Lékoumou within the Federation Council. So, where is located the Kongo Federation? The Kongo Federation is located right here in the center of Africa. Right now, we are the 55th state in Africa. If you are watching us on the globe, you can find us right here. This is where we are located. If you want to compare the Kongo Federation, our new country, you can compare us with certain country right there in Africa. Our area is bigger than the area of Rwanda. Our area is bigger than the area of Burundi. We are bigger than Guinea-Bissau. We are very close. We are bigger also than Gambia. You see? Very close to Liberia. And when you try to compare the area. So, why we create this country? I'm pretty sure you know that. If you are watching us, you can see what we are doing, what we are telling to you, what we are demonstrating. The Congo, the entity Congo, you was created by the French in November 28th in 1958. November 28th, 1958. That was the French creation. The French create that country by coming from the contract, but they never use that contract. They hide the contract, what we are calling here ancestral contract. Our ancestor, we, the Aboriginal people, the Kongo, the owner of the land, the owner of natural resources. We, the people, the Kongo people, we are being spoliated. They are being killing us. They are committing genocide. But the French are protecting this. Why? Because the French, they have chosen different people coming from overseas during the colonization, which is the Mboshi. All the people are living in the north of entity Congo. Right now, there is a colonization is happening in our territory. We have been killed. They're using us like slaves. They have destroyed our school, our healthcare, and our people are suffering. We cannot sustain this anymore. It was now a red line that the Mboshi and the French, they have crossed by trying to sell our land to different people. The Rwanda people want to get our land. They want to keep stealing our natural resources. Our people cannot sustain this anymore. We went to the petition. The people have spoken. When the people have made a choice. They wanna create their country, Kongo Federation. So we are not part of the Congo Republic anymore. More than 30,000 of the Congo, represented by the chief in the family, in the village, no, in the country, in the counties, they are signing the petition. They want to become one nation, one culture, and build themselves, provide opportunity, a dream for the Congo that was destroyed by the Mbochi. We want to end this internal colonization by going to a different path of a new country, the Congo Federation. So, I've provided some comparison between our area. So the Congo Federation, when you see our land, the area is about 106,762 kilometers square. It's huge. We are larger than Rwanda, larger than Burundi, larger than Guinea-Bissau, than Gambia, than so many countries. There is an opportunity. You want natural resources? We have it there in the Congo Federation. You want oil? We have it there. You wanna do farming, fishing on the sea? We have it there, 'cause we have an Atlantic Ocean there. Any type of mineral you are looking for, we have it there. So we cannot accept anymore that people coming overseas, the Mbochi, can impose the colonization our land, and they can control all the natural resources, and our people cannot get anything from them. No, it's not fair. No one can accept that. Now the people have spoken. They want their country geographically where we are located. In the north, there is the Republic of Congo. In the south, we have Cabinda, Angola. In the east, we have the DRC, Zaire. In the west, we have Gabon. In the southwest, Atlantic Ocean. We have huge land for farming, great land quality food, you know. You wanna come? An opportunity is right there. You wanna invest money? This is a good time for you to come. We can build this country together. Secure your investment, secure our people, protect our land, and protect everybody interests. This is a good time. Please remember, at the time Dubai was started, people were hesitating. But now, only smart people who have put their money, they're now getting a huge return of their investment. This is a great time. Let's shine our federation. Thank you for coming in Africa, in the center of Africa, in the land of the Congo Federation. Come, if you wanna sign a contract, you have to contact the Congo Federation Council. Thank you. Munu ni nani? Munu ni Pongui. Mikaya Pongui sept, yina beno kuzaba. Mu kele nani? Mu kele muntu yina kele na kati ya fédération, na kimvuka yina kina kukamba Fédération ya Congo. Bampangi ya nkaka ikele. Mfumu ya beto ya kukuba ya Loango. Mfumu ya beto ya kukuba ya Loango ni banani? Sa Majesté Tchicaya Zinga ya ntete, Sa Majesté Makosso ya tanu. Beto kele na mfumu ya kukuba Birangi ya Niari. Beto kele na mfumu ya kukuba Kayi ya Mpangala. Na munu, yina kele na kulakisa bampangi ya Bouenza na ya Lékoumou na kati ya Fédération ya Congo. Insi ya beto ya mona, yina beno na beto me kusola na kubumba babantu ya beto na kati ya musiku ya Bakongo. Musiku ya Bakongo kele inki? Kubumba Bakongo, kubumba bivwama ya beto, kusadila yau, kutunga bantoto ya beto na yau, kubumba bantoto yina bankoko bapesaka beto. Yina ni musiku ya Bakongo. Basisa, bayina nyonso na kusala vwanzi, bandi, mavwanga ya yimbi, bayina nyonso na babitezo ya yimbi na bantoto ya beto. Fédération ya Congo, bantoto ya beto. Ya kele ya nene, na lumputu ba ke zonza, 106 762 kilomètres carrés. Ya bantoto ya beto lutila bantoto ya Rwanda. Ya lutila bantoto ya Burundi. Ya lutila bantoto ya Gambie. Ya lutila bantoto ya Guinée-Bissau. Fédération ya Congo, beno me tala, ya kele inta ya nene. Beto na ngele na kuvanda na wonga ve, na kutuba ti, oh, parce que mutindu ba Mbochi ba kuyala mvwama ya beto, bantu ya zulu ve. Si bampangi na beto bisila bau nene, ba ke na kuvanda na kilengi na bantoto ya bau, beto na ngele na tala wonga ve. Fédération ya Congo ya kele ya côté. Ngele na kutala beto awa na kati ya mbanza ya Afrika ya kati-kati. Beto kele awa. Insi ba beto mana lumputu, 55ème pays ya Afrika. Ya kele ni awa. Fédération ya Congo. Ngele na inza ya mbi, ba ngele kutala beto ke ni awa. Fédération ya Congo. Inza ya mona. Ina kena sala tete ntende ya ini ntangu na bolo na kuza kukota na Fédération ya Congo, watu ya Noa. Bakongo me kumanga bandiatulu ya imbi, bansalulu ya kukwamisa beto, ya kufwa beto, ya bidilu, ya bamfululu, ya kutalisa beto bampasi ntangu nyonso. Batata na bamama, matondo na beno ina ke na kulanda Fédération ya Congo. Beto nyonso kutatamana na kwenda na ntwala. Matondo nguli ya mbote.